Hniya. Hniya. Wallah ɣas la teqqim ddig. Sdi ass-a. Ddix ad rzux lxedm. Dayen kkin la temlaqax s midden ssnen-i. Wallah ɣas gallen ɣifi. Nnan-i, qqim agid-nnex. Dayen kkin qqimx. Ur telli dik lfayt, la teddit a terzut memmi-c, baẓi tasa-nnec. Aska, aska ad ddux ad rzux memmi. Cur yebbi s ajemmaḍ-in beɛda. Is ibbi, ad bbix fir-as. Maci bemmi ayin. Rix ad isinx mani s a tekka lemḥenna ya akul. A Hniya. Ya weddi, a Hniya. Kin tella digi tasa. Xas lweqt tbeddel cwi. Ad inu, rix imensi. Uḥrex. Idra imensi. Idher digem d tuḥer. Isdid ɣer lxedm d ass-a. Xedmex. Idher digem. Sgunfa kemmi, sgunfa. Nekkin ɣas 1000 waryal, ad ddux ad mensux berra. Illa nsa midden la trajay-i. Iwa. Iwa, may tennid?